Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Тудвуэн сэрен ыштонъёс адӟем улосчиосмылы юрттозы. Со сярысь вераз кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Уваысь Нефтебаза микрорайонын улӥсьёс но секыт югдуре сюремын. Кылем арня кутсконысен 40-лэсь ятыр корка мурӝолъёс канализаци вуэн тырмемын. Элькунысь музъем, пудо возись-вордӥсьёс лыдъян-гожъян пыр потозы. Та уж пӧсьтолэзе кутскоз. Светлана Добрякова тодӥз, дась-а кияса соос. Бадӟым ву вӧлскон интыысен юрттэт сётозы Самараысь спасательёс. Сьӧразы ваемын техника но, тягач но пыжъёс. Вуэм спасательёс, соос 100 кузя, ужалозы Балезиноын. Та дырлы каргуртын тужгес урод югдур. Тодады вайытом, татын Чупчи шурысь ву чыпетэз кыриз. Соин 100-лэсь ятыр юртъёсы ву пыриз. Ёрос кивалтӥсьёс та интыын шуэрес учыр ялӥзы. Балезиноын ужаз нимысьтыз комиссия но. Югдурез чаклало беспилотникъёс. Соин ӵош ӧнерчиос верало: тудвулэн тужгес лек вакытэз ортчемын. Озьы бере, ву алилэсь тросгес уз ни люкаськы. Али каргуртын улӥсьёс кытчы ке мыноно луэ ке, пыжъёсын сюресэз ортчо. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн куремезъя, тудву бервылэз утялтон, радлыкез тупатонъя ужъёс кутскемын. Бадӟым ву кошкиз ке, юрттэт сётэмын луоз улӥсьёслы но. Ыштонъёсты лыдъялоз нимысьтыз кылдытэм комиссия. Та уж кутскоз тудву кошкем бере, шуиз Виктор Савельев. Нош Уваын мукет югдур. Татысь Нефтебаза микрорайонын улӥсьёс ми доры вазиськизы асьсэ шугъяськонэнызы. Соослэн азбаръёссы, гидъёссы, улон юртъёслэн мурӝолъёссы кылем арня кутсконысен канализаци вуэн тырмемын. Кырсь но зын ву пӧлын 40-лэсь ятыр коркаосын улӥсьёс. Куанер пуны бӧрдэ, кытчы кариськыны уг вала, карез вуын. Ву пыремын кузёосызлэн коркаязы но. Оглом Ува посёлокысь Нефтебаза нимам интыысь куинь ульчаосысь 40 пала улоно-вылоно коркаос кырсь но зын ву пӧлы выемын. Со всего посёлка канализацию возят сюда и сливают вот в этот пруд, выход в этот пруд. Всё сливается этого, да? Вот наполняется. И сейчас вот эта вся, извиняюсь за выражение, грязь полилась на огороды, всё забило, все огороды. Вот эта канализация, всё это в огородах сейчас стоит вода. Со грязь, кытысь Уваысь лыктэ, чисто табере ми доры пыриз. Ми вот раньше шурмы милям али гинэ но ӝуткы но, знаю, мой, мой быгатыны. А ми уже затопили с 12-го, 13-го числа. Сыӵе ми улӥськом. Улӥсьёслэн верамзыя, каргуртлэн шортӥз мынӥсь кырсь вуосын гумыосты сузязы. Нош нимаз улӥсьёслэн коркаоссы дортӥ кошкись гумыос утялтытэк кылизы. Шунам лымыен ӵош канализациысь кырсь ву уй ӵоже бакчаосы но коркась гулбечъёсы люкаськиз. Адямиосты резинка сапегъёс утизы ке, гидысь пудо кык нунал талэсь азьло ай зын ву пушкын калано луиз. Поросята на полатях живут. То есть первый раз я поднял, вода пошла, вся поднялась. Соответственно, поднимаю здесь. У коровы доходило до конца. Спать на навозе спала корова. Это куда годится? Как так делали растительную систему эту? Водоотвод. Зын ву пӧлын уяло мурӝолысь сад-бакча емышъёс но. Эдуард Лобанов картошказэ поттыса вуттӥ, шуэ, банкаосысь емышъёс вуын. Гулбечын ву до первой ступеньки вал, банкаос ваньмыз уяло вал. Али уже как бы на место вот пуктылӥм ини. А татчы ву ноку но уг пыра вал. Вот со чесноосты мар ай каризы, лесозаводэз ӝутӥзы, а милемды дак озьы ик кельтӥзы. Сюрес лэсьтӥзы, кылем арын-а, вадлен арын-а, зимой такой слой понӥзы песок, и всё. Пиналъёссэс анай-атайёс тыбыр вылазы потто ке коркась, сӧсыр арлыдоос гуртазы пытсаськемын. Шуак кулэ луиз ке, ӝогем юрттэт сётӥсь машиналэн но пыремез уз луы. Ёрос кивалтӥсьёслы но МЧС-лы вазиськемзы одӥг КамАЗ луоен но дасо пала пулэн юрттэт сётӥз. Вӧзаз кивалтӥсьёс эшшо одӥг дэмлан сётӥзы на: юртъёсысь арбериосты вылӥегес тубытоно, пе. Мы основные каналы прочистили. Все, конечно, прочистить невозможно. Отчасти мы обращались к населению с просьбой принять активное участие, потому что ведь мы посёлок городского типа, и мы всегда говорим, что это обязанность жителей участвовать, очищать эти входа в трубы, выходы труб. Ку кошкоз зын ву, тодмо ӧвӧл, нош золгес зориз ке, вылаз ик шурысь ву но тубыны быгатоз на. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 5000 манет пӧечи коньдон туала улонын тросгес но тросгес луэ. Берло пусъем учыръя кык мурт ӝегатэмын. Кызьы коньдонэз пӧечи уксёлэсь висъяно? А вот так вот выглядит подделка. Хотя есть подделки, которые в инфракрасных лучах выглядят ничуть не хуже, чем Гознак. Кун пуш ужъёсъя министерстволэн лабораторияз ар кутсконысен 40 котыр эскерон ужъёс ортчытэмын. Ӧнерчиос верало, пӧечи коньдон шаермылэн палэнысьтыз вуэ, уксёез лэсьтон амалъёс туж пӧртэмесь. Куд-огзэ микроскоп улын гинэ но валаны луэ но, зэмос ӧвӧл шуыса. Одӥгъёсыз соосты печатлало, нош кин ке суреда. Кун пуш ужъёсъя министерствоын верало, коньдонъя юанъёс кылдо ке, саклык висъяно буёллы но, уксёе пуктэм кун пуслы но. Гознакын поттэм коньдонын со шунды шорын пӧртэм буёлъёсын шудэ. Нош кияды пӧечи уксё сюриз ке, одно ик жингыртоно полицие. Коньдонэн герӟаськем кат тӥян учыръёс йыло. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтэмын 2016-тӥ арлэн нырысетӥ толэзьёссэ чакласа. Али мошенникъёс тужгес ӵем мобильной телефонъёс но мукет гаджетъёс пыр уксёез талало. Нош со вакытэ ик пусйымон мукетыз. Берло дыре ичигес луизы ульчаосын жугиськыса юыса калтыртонъёс, лушкаськонъёс, юэм водительёсын пыдын ветлӥсьёсты шуккон учыръёс. Таӵе ӟеч югдур калык дружинаослэн юрттэмзылэн но емышез, пусъё полицейскойёс. Туннэ элькунамы дружинникъёс 880-лэсь ятыр луизы ини. Туэ соос куспын тушатскон ортчоз. Ас мылкыд каремзыя катрадлыкез чакласьёс пӧлысь устозэ быръёзы. Конкурсэ пыриськыны чаклало Дэбес ёросысь калык дружинаысь ёзчиос но. Пӧртэм ӧръёсъя усто луэмзэс возьматыны чаклало. Кыӵе участие в охране общественного порядка. То есть кӧня адями лично доставить каремын, кӧня лушкаськисьёсты, да, соосты ваемын отделэ, кутэмын, например, это. Вот со всё по балльной системе лыдъяське. Шаерысь эмъюртъёсын оптимизация ортчемез чаклалоз Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоысь комиссия. Со сярысь вераз Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез. Андрей Исаев пусйиз, та пумысен вераськон вал ни министрен но. Золгес сюлмаськыто ФАПъёс но стационаръёсын интыосты кулэстон. Вераны кулэ, шаерамы оптимизация кутскиз кӧня ке ар талэсь азьвыл. Туэ оптимизация пыр ортчыны кулэ 18 эмъюртъёс. Удмуртия Россиысь бюджет кодексэ воштон-ватсанъёс пыртыны чектэ. Соос герӟаськемын 50 процентлэсь ятырзэ люкам вытъёссэс федерал коньдэтэ ыстӥсь улосъёслы ватсаса юрттэт сётонэн. Кунамы сыӵе субъектъёс куать: Удмурт Элькун, Пермь но Красноярск шаеръёс, Оренбург, Томск но Калининград улосъёс. Ватсаса уксё кулэ нырысь ик та улосъёсын инвестици ужез кужмоятон понна. Кун Кенешысь бюджетъя ӧрилэн тӧроез Софья Широбокова валэктэмъя, 2015-тӥ арын налогъёслэн быдӟалазы 138 миллиард манет люкаськиз. Нош улос казнае туж пичи люкетэз, 48 миллиардэз гинэ кылиз. Выт люконлэн но куд-ог мукет кичӧлтонъёс шараямын вал миым сӥзьыл Удмуртилэн Москваын нуналъёсыз дыръя. Табере 10-тӥ, 12-тӥ инвожое элькунамы Москва кар думаысь делегация вуоз. Аслэсьтыз делегацизэ ыстоз Росси шоркарысь кивалтэт но. Нырысь валысь чакламъёсъя, Удмуртие Сергей Собянин но лыктоз. «Удмуртская» нимо ульча кылдыны быгатоз Москваын. Таӵе курон вуиз кун шоркарлэн мэрезлы. Сергей Собянинлы вазиськизы одӥгысьтыз муниципал кылдытэтысь. «Удмуртская» ниманы малпало Перово микрорайонысь одӥгзэ ульчаез. Со бордын интыяськемын Павел Аносовлэсь нимзэ нуллӥсь урам. Та воргорон тодмо тодосчи, металлург, будэмын Удмуртиын. Тодады вай, том талэсь азьло вераськон мынӥз одӥгез урамлы Кузебай Гердлэсь нимзэ сётон сярысь. Соин ӵош пуктэт кутэмын ни Михаил Калашниковлэсь синпелетсэ пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслы сӥзем сквере пуктон сярысь. Удмурт шаере космонавтъёс вуылӥзы: Совето Союзлэн Героез Александр Викторенко но Россилэн Героез Олег Артемьев. Соос дуннеысь нырысетӥ космонавтлы Юрий Гагаринлы синпелет усьтонэ пыриськизы. Памятник интыяськиз Ижкарысь Горький нимо ураме. Бӧрысь куноосты ас дораз пумитаз Удмурт парламентлэн тӧроез. Пумиськон капчи мылкыдын ӧръяськиз. Кун Кенешлэн тӧроез космонавтлэн ӧнерезлэн аспӧртэмлыкъёсыныз, ин сьӧры лобанэн тунсыкъяськиз. Нош куноос Ижкарын нырысетӥ космонавтлы синпелет пуктонлэн кулэлыкез, нылпиослы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатон сярысь вераськизы. Александр Викторенко но Олег Артемьев Россиысь пӧртэм улосъёсы вуыло, пиналъёсын пумиськыло. Космонавтъёс Владимир Невоструевлэн Удмуртиын но таӵе пумиськонъёс радъян сярысь ӵектонэзлы пумит ӧз луэ. Нылпиос зэмос космонавтъёсын синмысь синме вераськыны быгатозы ини матысь дыре. Туннэ Ижкарын Чечня, Афган но мукет пӧсь интыосын ожмаськемъёс пумиськылӥзы. Вераськон мынӥз ветеран ассоциацизылэсь азинскон сюрессэ радъян пумысен. Та дырлы огазеяськонлэн ужез каръёсын шӧдӥське ке, ёросъёсын ветеранъёсты люканы секыт. Озьы ожгарчиос пӧлысь тросэз воштӥськонъёсты но тодытэк кылё. Соин одно ик ужез ёросъёсын кужмоятыны кулэ, пусйиз огазеяськонлэн тӧроез. Озьы шаерысь ветеранъёслы бадӟымгес юрттэт сётыны луысал. Пумиськонэ ӧтем пӧртэм удысъёсын тыршись ӧнерчиос шараязы выль иворъёсты но. Кылсярысь, вераськон мынӥз пенсиосты йылтон сярысь. Калык тоже, кудӥз куд-огез уг но ужа, этот, уж но ӧвӧл колхозъёсын. И тӥни сыӵе секыт луэ. Ужтэк кудъёсыз пуко. Уло со, кызьы пенсия мар-а, кызьы со, со вылын гинэ возькыса уло. Мон кылӥ ни тӥни, турттӥськозы ӝутыны шуыса со пенсия, афганский пенсиез. Элькунысь музъем пудо возись-вордӥсьёс лыдъян-гожъян пыр потозы. Та уж 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 15-тӥ гудырикошконозь кыстӥськоз. Шаерамы 249 планшетъёс но 200 сюрс нимысьтыз бланкъёс вуизы ини. Ӝоген переписез нуись адямиосты дышетыны кутскозы. Кияса ёросысь Светлана Добряковалэн возьматонэз. Кияса Черкогуртысь Фая апай семьяеныз ӵош чипы-курегъёс, кече вордэ. Соосты возьыны секыт ӧвӧл, трос ыштонъёс но уз луэ. Пичи дырысеныз со пудо бордын. Ма, пичиысен ик со школьной скамьи дояркаын ужамын, со сяна мар, быземын дояркаын. Татчы лыктӥ ке, вот татын свинаркаын ужай. Дорады но вордӥды дыр-а? Уй, дорамы лачак пудомы вал. Али дугдӥм ук ни, номре вордытэк. Матэктӥсь лыдъян-гожъян сярысь Фая апай кылэм ни, азьвыл аръёсы но ветлэмъёссэс тодэ. Озь карыло, пудоез но мар но сё гожъяло ук. Лыктӥзы ке, лэзёды-а дорады? А малы лэзё, мар, учкозы мар. Лэзём, малы уд лэзьы. Пускай учкозы, проверятьтозы, мармы вань. Туэ пӧсьтолэзе ортчоно перепись вань хозяйствоос пыр потоз. Котькуд семьялэсь, сад-бакча возисьлэсь ваньбурзэ лыдӟозы: кӧня пудоез, кӧня музъемез, мар будэтэ. Озьы ик гурт предприятиосын но фермер возёсъёсын перепись ортчоз. Гурт администрациосын дасяськон уж вазен кутскиз ини. Али вуизы лыдъян-гожъянэ пыриськон сярысь ӧтён кагазъёс. Матысь нуналъёсы юнматэмын луозы перепись ортчытӥсь адямиос. Та нуналъёсы милемлы уже конкретно сётыны кулэ кандидатура, кин со ужез нуоз. Участокъёс азьло сярысь бадӟынатэмын. Ми малпамъя и опытъя лучше гес отчы кельшо сельсоветын специалистъёс ке ик. Соослы со адямиен ужан тодмо гес, статистической данныйёсын но план ласянь но, ну, согласовать каром, но пока чектом, наверно, отчы отысь ужасьёсты ик. Азьвыл оскытӥзы: переписез ортчытӥсьёс планшетэн ужалозы, но Удмуртстатэ 249 гинэ планшетъёс вуизы. Соос чакламлэсь ӝыныезлы ӧнерчиослы тырмозы. Мукетъёсыз лыдпусъёсты нимысьтыз бланкъёсы пусъёзы, но со югдурез уз вошты. Вань планшетъёсысь но бланкъёсысь ивортонъёс кунлэсь азьпал улонзэ радъяны юрттозы. Ситуациез Россиын, кызьы, кудлань гес ужъёс мыно, кыӵе сельскохозяйственной, тани, продукция кыӵе потэ, ваньзэ сое тодыны кулэ в дальнейшем. И кыӵе ке но Россия, наверное, стратегический план кыӵе ке но разработать кароз. Гуртъёсын, возёсъёсын перепись кыстӥськоз 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 15-тӥ гудырикошконозь. Со вакытэ тани таӵе вылдӥсен лыдъясь-чотасьёс котькуд хозяйствое вуозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын улӥсьёс шаерысь гуртъёсын поттэм сиён-юонэз басьтыны быгатозы ярмаркаосын. Шоркар администрациын нимысьтыз нуналъёс тупатэмын. Со котькуд толэзьлэн нырысетӥ кӧснуналэз. Нырысетӥ вузкарон нунал ортчиз оштолэзьлэн кутсконаз. Отчы 15 возёсъёс пыриськизы. Вераны кулэ, вузкарон интыос гуртоослы дунтэк висъясько, вылаз ик возёсъёс табышсэс посредникъёслы сётоно уг луо, асьсэос вузасько. Татын ик санитаръёслэн но ветеринаръёслэн лабораторизы ужа. Соос чаклало вузкарон интыосын кулэ луись ужкагазъёсты. Ижкар администрациын иворто: городлэн котькуд ёросаз вузкарон интыос чакламын. Туннэ нуналлы соос 19 лыдъясько. Нош удмурт лулчеберетэз яратӥсьёс но соин тунсыкъяськисьёс выльысь удмурт киноосты учкыны быгатозы. Ӵуказе УдГУ-ын «Библиоуй» ортчоз. Соин валче университетлэн лыдӟиськонниез «Инвис» киностудиен дасям «Узы-боры» но «Пузкар» фильмъёсты возьматоз. Тодады вайтом: кыксэ но фильмъёсты дасяз Польшаысь режиссёр но продюсер Пётр Палган. Кинофильмъёсты учкыны лыктэмъёсты мукет ужрадъёс но витё. Кылсярысь, кинематография но литература кусыпъёс сярысь кенешон-вераськон, чебер тунсыко киноафиша лэсьтон, куара пуктонъя мастер-класс но мукет. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Нош выль нуналэн тодметъёсыныз нырысетӥез адӟытонмы котьку сямен эфире потоз ӵуказе ӵукна. Бӧрысь пумиськом на ӝытазе. Ӟеч луэ.